Vawisun April 14, 2022 a ni a. Good Friday, urlawk ni, urlawk zan hai ni ding a na, vawizan chu lei Pathien thu ro felin an rel nuom nawh ti kha hang suklang ka nuom leiin, hi ram hnuoi ni khom sienla ro felin an rel nuom nawh ti thupui hmangin ei hril ding ni sienla ṭhang a tih. April, AD 29 April 12 in thiempu lal tak Kaifa in Lal Isu chu ngamhlema sukhlum dan ding an rel a, ruoiṭhe sung chu ni naw sien tiin an rel a ni kha. Mathai bung 26 chang 5 a khan ei hmu a nih. April 13 Wednesday ni lai ni hin thiempu lal tak le Judas Iskariot in Lal Isu inmantir dan ding an rel a ni bawk. Mathai bung 26 chang 14, 16, Marka 14 chang 10, 16, Luka bung 22 chang 1 chang 6 hai ei hmu a. Lal Isun cross-a hemde a ni ding thu a hril Johan bung 12 chang 31 khan ei hmu bawk a. April 14 Thursday, Fekan ruoi an hmang ṭan Jerusalem pindan chunghnung room-a Fekan ruoi bei chawl thang lo chu a ṭhuoihruoihai le zantieng an fak tlang a nih. Mathai bung 26 chang 17, 29 khan ei hmu a nih. Chun hi zanbu nuhnung tak tia hriet a ni bawk a nih. Lal Isun a ṭhuoihruoihai ke a sawp pek, Johan bung 13 chang 1 chang 20 ei hmu bawk a. Judas Iskariot chu inmantir ding a ni thu Lal Isun a puong a, a thaw ding thaw nghal ding thu a pek bawk. Mathai bung 26 chang 25 khan ei hmu bawk a. Chun Johan bung 13 chang 26, 27 khan an ziek. Peterin voi thum an phat hma chu ar a khuong naw ni Lal Isun a hril lawk. Johan bung 13 chang 36, 38 khan ei hmu bawk a. Lal Isu le a ṭhuoihruoihan hla Sam 118 an sak. Mathai bung 26 chang 30 khan ei hmu bawk a nih. April 15 February a Fekan ruoi dinga an inbuotsaina ni a ni a. Zing dar 1, April 15, zan dar 1, ni chu zing dar 1 ei ti ding a nih. Zing dar 1, April 15 February, zing dar 1 AM vela chun thiempu lal tak Kaifa kuoma Lal Isu an ṭhuoi nawk a, an beng a, chil an sak khum a. Lal Isun Kaifa hmaa Krista Pathien Naupa ni thu a puong a nih. Hi hi Lal Isu chu thiem naw an inchangtirna hmangruo, evidence a dingin an hmang nghal a nih Rom sipaihaiin. Chun Mathai bung 26 chang 53, 68 khan ei hmu bawk a nih. Zan sawt tak hnung, zan dar 11 PM vel Lal Isu chu an man a, Jerusalema Anna thiempu lal hlui, thiempu lal tak hlui Kaifa tarupa kuoma zanril midnight-a an ṭhuoi hmasa tak a nih. Johan bung 18 chang 12, 15 khan ei hmu bawk a. Chun April 15 khuo var charin Lal Isu chu Kaifa a ina inthawkin ram awptu Pilat kuoma an ṭhuoi nawk a. Pilatin itthikna leiin Lal Isu sukhlum an tum tia hriet a, a suolna hmu naw leiin Herod Antipas, BC 4, AD 39 kuoma a tir nawk a, Herod hin a sukduda a, nuizat siemna an hmang a, puon ropui tak an siltir a, Pilat kuoma zing dar 6-ah a tirkir nawk ta a nih. Luka bung 23 chang 6 chang 11. Hi hi puon ro la, hling lukhum hin ia sel nan entir a, puon ropui tak ti hin, puon ropui an siltir hin, lalna an entir a nih. Pilat ti hi a umzie tak chu thala inralthuom tina a nih. Gethsemane ti kha hrieksawrna hmun, hrieksawrna khur tina a ni bawk. Hosana ti hi Lalpa, tuin sandam rawh tina a nih. Ti kha ei hriet dingin ei hei suklang ni sienla. Lal Isu leiin Herod Antipas le Pilat an inrem pha ta, an inngei pha ta a nih. Herod Antipas kuoma inthawkin Pilat kuoma Lal Isu an ṭhuoi tung zing dar 6 hnungin Pilat a nuhmeiin mi fel chunga iengkhawm thaw lo dingin thu a lo inchah a nih. Pilat khawmin voi thum lai Lal Isu in thil suol a thaw naw thu, a thil thaw suol a hmu naw thu a hril a, nisienlakhawm Juda han Kaisar kuomah an hek a, an nawr tlat leiin Pilat in, "Hi mi fel thisena hin kan thieng," tiin hemde dingin Pilat chu a pek suok ta a. Mathai bung 27 chang 27, 31, Johan bung 18 chang 28, 19 khan ei hmu bawk a. Zing dar 9 vela Pilat rorelna hmuna inthawkin Kalvari tlang tieng Lal Isu chu hemde dingin an ṭhuoi suok a nih. Mathai bung 27 chang 26, Mathai bung 27 chang 27, 31, Johan bung 18 chang 18, 17 khan ei hmu bawk a nih ti kha. Hi hi a voi part 1-na ei zuk hril zo ni sienla Lalpan thu malsawm raw se.